يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ХӀанз вайна боагӀаш мархий бутт бий, массанена ховш бий, мархий бутт гарга кхаьчарг, иншааллахӀ. Из бахьан долаш цу мархий бетта кийчо бе беза хӀаране, кийчлуш хила веза цунга. ХӀана аьлча дукха из мархий бутт духьалкхетар кийчо хила веза. То есть из мархий бутт принять бе аьнна, эрсий дӀааьлча, духьалкхеташ цунна, встречать беш. Уж хӀамаш хӀара бусалба сага хила деза, хӀара бусалба сага. Къаьстта вай заман чухь хӀаьта. ХӀана аьлча, ер зама, фу зама я аьлча, дуккхача кагийча наха фитнат даь йола зама я ер. Дуккха къинош лийца, Даьла хьехаварга гаьна баьнна, Даьла вицвенна. Цудухьа лакха волча АллахӀа хӀара шера-шера ший лаьшта цхьа ха яйта, цу хана чухь цар тоба даьчул тӀехьа, цу хана чухь цар Ӏибадат даьчул тӀехьа, цар эзар беттал дергдолаш да Ӏибадат, дикагӀа Ӏибадат долаш бийса шийна юкъе йолаш йола ха. Цар Ӏамал совйоаккхаргйолаш, цар къинош гешдергдолаш, цар тоба къоабалдергдолаш. Цудухьа уж хӀамаш хьадергда вай. ХӀана аьлча, мархий бутт духьалкхетаргахьа итт никъ ба, цу итт наькъа цани из мархий бутт встретить бе безаш, иман дилла волча саго. ХӀана аьлча ер хитӀаб, хӀанз вай вежа обращени, е къамаьл дукхагӀа кагийча наха доагӀаш да ер, хӀана аьлча уж лорабенна балац. Мархий бутт дӀаболалуча хана ше волаш дола хьал, мархий бутт йисте баьлча, мархий бутт вӀалла ца хиннача санна долаш хул цун хьал, хӀанз долаш. Иштта хургдоацаш. Итт тайпара да уж. Эггара хьалха кхетаде деза лакха волча АллахӀа фу аьннад мархий беттах. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Из мархий бутт, фу мархий бутт ба аьлча, шахӀр, из месяц бий, Рамадан яхаш бола бутт. Из шийна чухь Къуръан доссадаь волаш бола бутт ба из аьннад. هدى للناس, наха нийсхо йолаш. Нийсхо хьахьокхаш цу Къуръано, цунца Ӏамал ергйолаш нах. وبينات من الهدى والفرقان. Иштта цу чухь де дезаш дола хӀамаш малагӀаш да бусалба наха. Верное руководство еш, уж хьанийсбеш. Иштта харцахьа долаш дола хӀама, бакъахьа долаш дола хӀама малагӀа да, башхало яьккхар да цу чу. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Из бутт бӀаргабайна волаш вола саг, цо из бутт кхабалба йоах. Цхьаькха аятагахь йоах: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ва иман дилла нах, ер хӀанз вай вежарий обращени я ер. Ва Даьла элчан умматах мел волаш саг. كتب عليكم الصيام, шоана тӀехьа марха кхабар парз даьд шоана лакха волча АллахӀа. كما كتب على الذين من قبلكم. Хьалха дӀабаха, хьалха дӀадаха долаш дола умматаш шоана, царна парз дарах тарра. لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераш хургдолаш. ХӀана аьлча из мархий бутт боагӀаш ба Даьлах кхераш волаш вола саг белгалваккха. Даьлах кхераш волаш вола саг, соответственно, мархий бетта дукха къахьегаш хургва из. Даькъала хилар шийна дог доахаш. ХӀана аьлча из фурса я цунна, из фурса захӀабия. Золотая возможность оал цох. Кхы юха йоагӀаргйоацача возможность я из. ХӀана аьлча вайна юкъе хьалха вайца уллув лаьтта, ламаза лаьтта болаш бола нах тахан боацаш ба цхьаццабараш. Иштта могаш волаш, маьрша волаш, тахан укх мархий бетта хьакхаьчараш кӀезига ба. Хьалха могаш хиннаб уж, тахан марха кхоабалургдоацаш. Шоашта тӀера каффарат телаш, денош ца кхабар бахьан долаш. Цхьадараш дӀадаргдолаш дола лазараш да, цхьадараш дарба доацаш дола лазараш да. Цудухьа могаш, маьрша волаш, укх бетта ший хьакхоачара АллахӀа шукр деш хила веза хӀара иман дилла волаш вола саг. Иштта да цар хьал. Из бахьан долаш лакха волча АллахӀа йоах: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Иштта цу тайпара хӀама хилча, хьалха болаш бараш бий, соревноваться деш бараш, дика Ӏамалаш хьае гӀерташ. Хьалха воалар хьалха воалва йоах, къахьегаш, дикагӀа, дукхагӀа Ӏамал е гӀерташ цу мархий бетта чу. ХӀана аьлча из кхы юха боагӀа бехац хӀаране. Тахан къона ва, молодой ва, цӀаьхха дӀавоал саг Ӏовижа. ВӀалла лазар гуш даьнна дац, вӀалла фу хиннад хац, иштта хул. Цудухьа саг къахьегаш хила веза. Эггара хьалхара болаш бола никъ ба из мархий бетта, мархий бутт духьалкхетаргахьа болаш бола никъ. То есть из мархий бутт шийна тӀабоагӀаш хилча, из встречать беш болаш бола никъ ба из. Ӏаламнаха хьоахабаь. Из малагӀа ба аьлча, цо дуӀа деш хилар да даим цӀена. Цу мархий беттага ше кхоачаргволаш лакха волаш вола АллахӀ ва, ше могаш волаш, маьрша волаш, лазара цӀена волаш, из мархий кхаба низ болаш волаш, марха кхаба Даьлах кхераш волаш. ХӀана аьлча марха кхабара юкъе доагӀаш дац духхьал хьо Ӏа хий дитадар, Ӏа юаш хӀама йитаяр аьнна. АллахӀ хьашт вац цу хӀаманга. Из хьа Даьлах кхерар хьахьокхаш да, из хьа такъва я. То есть, из хий, из юаш йола яа хӀама Ӏа йитар хьахайташ да лакха волча АллахӀ бахьанца Ӏа юташ йолга. ХӀана аьлча, цхьавола саг хул мархий бутт бар аьнна юха ца кхеташ, ший мотт лора ца беш, е бӀарг лора ца беш, е дегӀ лора ца деш, къинош хьадеш. Хьо юха кхеташ веце, АллахӀ хьашт вац хьога. ХӀана аьлча, из мархий бутт хӀана байтаб, хьо юха кхетаргволаш, хьа дегӀ Ӏомадаргдолаш. ХӀана аьлча, цхьайола шера Ӏаса волаш хьавоагӀаш вий, хьавоагӀаш вар, цӀаьхха мархий бутт боагӀача хана тоба де, лакха волча АллахӀа мутӀахьа хул хьо. ТӀаккха хьажаш хила веза, йоах, Ӏаламнаха оалаш да, из мархий бутт лакха волча АллахӀа къоабалбаь дӀаийцар сенах хургда сага аьлча. Мархий бутт дӀаболабалалехь, дӀаболабалалехь из хинна дола хьал е цун, из мархий бутт йисте баьнначул тӀехьагӀа долаш дола хьал да, теркал долаш да цо, йоах, хьажал из цунга. Нагахьа санна мархий бутт йисте баьлча цун дика хул из хьал, Даьлах кхераргахьа, Ӏамал яргахьа. Из йоах показатель Ӏаламнаха, хьа мархий бутт къоабалбаь дӀаийца хилар. Иштта. Цудухьа даим цӀена цу мархий беттага кхоачаргвелахь со яхаш, дуӀа деш хила веза. Иштта салафу салихьаш хиннаб из дуӀа деш. Даим цӀена, хьай васхула Даьла, могаш долаш, маьрша долаш, цу мархий беттага кхоачаргделахь тхо, из мархий бутт тхогал къоабалбаь дӀаэцалахь, оалаш хиннад цар истебаьлча. Иштта дуӀаш деш хиннад. Из ба хьалхара болаш бола никъ. ТӀаккха шоллагӀа болаш бола никъ хьоахабу Ӏаламнаха. Из мархий бутт встречать беш хилча, малагӀа наькъа цани из встретить бе беза. Из да лакха волча АллахӀа шукр дар. Шукр сенца де деза? Хьо могаш волаш, маьрша волаш, хьона ниӀмат денна хилар лакха волча АллахӀа. Цу мархий бетта из кхоабаш болаш, цунна хьо тӀакхоачавар. ХӀана аьлча, ниӀматагӀа саго сая варгвоацаш, дийца варгвоацаш дола ниӀматагӀа ниӀмат да саг могаш хилар укх дунен чу. ХӀана аьлча, «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Лакха волча АллахӀа ниӀматаш шо лархӀа отте, лоархӀалургдац шоана, уж дукха да уж. Шо лаьрхӀа сая даргдоацаш. Царех цаӀ да саг могаш хилар, ший хьаькъале хилари. ХӀана аьлча имам Нававийс йоах, рахьимахӀуллахӀу таӀала, шоана хилда, йоах, мустахьаб долга, суннат долга, нагахьа санна цунна Дала ниӀмат денна хилча, цхьа дика хӀама цунна денна хилча, цо шукр дара. ХӀана аьлча сужуд шукр да. Лакха волча АллахӀа Ӏа сужуд дар да, из ниӀмат хьадалар бахьан долаш Ӏа шукр дар. Къаьстта е мархий бутт боагӀаш хилча, хьо могаш хилча, хьо маьрша хилча, лакха волча АллахӀа шукр деш Ӏа сужуд дар. То есть из хеставеш. АллахӀа деш да шукр. Хьай иштта нийса волаш, цу мархий беттага кхоачавара. Из никъ ба. Цудухьа даим цӀена уйла еш хила веза саг. Со тахан могаш ма вий со, марха кхаба могаш ва со, къона ва со. ГӀадваха хила веза-кх со, дий хьона, мархий бутт сайна из Дала байташ, ер возможность, ер кхы юхайоагӀаргья ховш яц ер яхаш. Из уйла, нигат долаш. Иштта деш да из лакха волча АллахӀа деш дола шукр. Имам Нававийс, рахьимахӀуллахӀу таӀала, суннат да из аьннад. Иштта сужуд дар, шийга ниӀмат кхаьчача. ХӀана аьлча вай тхьовра ма аллара, дукха ба укх мархий беттага хьа ца кхоачаш байна ба, укх мархий беттага хьакхаьча бале а, могаш доацаш ба из кхаба. Иштта ба. КхоалагӀа болаш бола никъ аьннад, саг гӀадводаш хилар да. Из мархий бутт Ӏа встречать беш хилар, хьо цунна гӀадводаш хилар, из хьабоагӀарга, из гарга бенначул тӀехьагӀа хьайна. Из уже хьа иман хилара показатель я из, хьо гӀадводаш хилар. Не только гӀадводаш хилар, кхаъаш доахаш. Мархий бутт боагӀа вайна хӀанз яхаш. ХӀана аьлча из саг действительно лакха волча АллахӀа кхерар да цунгахь, цу сагагахь. ХӀана аьлча Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам хилда цунна, Абу ХӀурайратагара дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайратагара. Вай аьлар, Абу ХӀурайрат эггара дукха Даьла Элчангара хьадисаш хьаийца вола сахьаби ва аьнна. Даьла раьза хилва царна массанена. Цо йоах, Даьла Элчано аьлар аьнна, Даьлера салот-салам хилда цунна: «إذا جاء رمضان». Рамадан бутт хьакхаьчача, йоах, «فتحت أبواب الجنة». Ялсмален наӀараш хьаелла, йоах. То есть из ялсмален наӀараш хьаелла яхар, къахетама наӀараш хьаелаш шоана, ялсмале яха атта шоана яхар да из. Цу чу ца яхача кхы мичахьа йоаккхаргйолаш из. «وغلقت أبواب النار». Иштта жожагӀатен наӀараш дӀакъовл, полностью дӀакъовл уж. ДӀакъовл яхар фу яхар да? Цу чухь саг тоба деш хилар бахьан долаш, лакха волча АллахӀа къахетам ба цунна яхар да, жожагӀатех гаьна воаккх из саг. Лакха волча АллахӀа Ӏа цу чу Ӏамал хьаяр бахьан долаш. Из ба из къахетам. «وصفدت الشياطين». ШайтӀаш дӀадехка гӀабаш техе. ШайтӀаш дӀадехка гӀабаш техе яхар фу яхар да? Тахан хьона деш долаш дола цар васвасат, цар хӀамазаташ, хьона цар дагатувсаш дола хӀамаш, кхыча хана цар хьона деш дола хӀама дий, цу мархий бетта чухь делац царна. То есть лакха волча АллахӀа ограничить ду уж хьогӀар. Из возможность я бусалба саг гӀадвахар, цу мархий бетта атта цунна хилар Ӏибадат хьаде. Вай хьажачул тӀехьагӀа мархий бетта дуккхача бусалба наьха дегаш тайжа хул уж, къахетаме хул уж. Дукха къахьегаш гӀерташ хул уж, кӀаьддале хул уж дегаш. ХӀана аьлча цу чу дий иман чудодаш дола да из хьахайташ. Кхыча хана царна делаш дола хӀама делац царна. Мархий бетта. Из деррига лакха волча АллахӀагара беркат да из. Цудухьа даим цӀена из мархий бутт хьабоагӀаш хилча, шийга гӀадваха хила веза из, Даьла, укх мархий бетта къахьега дукха хьона аз, аьнна, дика. Иштта. ТӀаккха йоах Ӏаламнаха, биълагӀа болаш бола никъ ба йоах. Из мархий бутт Ӏа встретить беш хилча, хьога хила безаш ба. Из да Ӏа план оттар, тахтит оал цох. Даьла, мархий бутт хӀанз хьакхаьчача кӀира мамаш дисад вай, дагара дисадале. Ӏа хьежачул тӀехьагӀа план оттаергья-кх аз, дийнахьа е кӀезига долаш дола сахьаташ мара болх ца беш, дӀахо йожагӀа лакха волча АллахӀа Ӏибадат деш. Иштта Къуръан дешаргда-кх аз, допустим, ши-ши жуз хӀара Даьла дина дешаргда аз, или кхо жуз дешаргда аз дийнахьа. Иштта дий хьона таравихь ламазаш даьчул тӀехьагӀа чу ца водаш кхы кӀезига Къуръан дешаргда аз. ХӀара ламаза тӀехьа дий хьона сайна вирдал-йовм оттаергья аз, дийнахьа езаш йола Ӏамал я из саго тӀалаьца. ХӀара ламаза тӀехьа цхьацца руб Къуръан ешаргья-кх аз, аьнна. Иштта планаш оттар саго. Из хьахайташ да из саг действительно из мархий беттага хьежаш вагӀа хилар. Гарга боагӀаш бола мархий бутт бий. ХӀана аьлча дукха нах ба, укх дина долаш дола пайда шоашта Ӏалашдара духьа, болх а, дӀа кхы долаш дола хӀама, цун планаш чӀоагӀа сиха ю цар строить. Ӏа лакха волча АллахӀагара хьона дергдолаш дола беркат, цунгара хьона ергйолаш йола йоал, цун къахетам вӀалла доазув доацаш ба. ХӀана аьлча даим цӀена дӀаергйоацаш я ялсмале жа хьайна Ӏалашъяраш, ялсмале бешамаш. Лакха волча АллахӀа царех долда вай. Цудухьа из план отташ хила веза хӀаравар. ХӀаравар. Къуръан дешаргахьа, дийнахьа ерал чакхдоаккхаргда-м аз, аьнна. Ерал ламазаш дергда-м аз. Ерал бусалба наха гӀо дергда-м аз, аьнна. Дукха хӀама дий из мархий бетта. Цхьа ламазаца, Къуръанца сацадац из марха кхабарца, цу мархий бетта дар. СагӀа далар цу чу доагӀаш да. Наха гӀо дар цу чу доагӀаш да. Закат далар цу чу доагӀаш да. ПхелагӀа болаш бола никъ, йоах Ӏаламнаха, из мархий бутт Ӏа встречать бар. Из ба хьона, йоах, даим цӀена хьо бакълувш хилар. Тахан мархий бутт болабалехьа ният даьдий саго? Яллахь, мархий бетта хӀанз е боагӀаш бола мархий бетта-м чӀоагӀа къахьегаргда хьона аз, аьнна. ЧӀоагӀа Ӏамал ергья аз, аьнна. Из алара воаллаш вац из мархий бутт хьакхаьчача, юха ца воаллаш, сидкъул Ӏазима оал цох, хьа ният, бакълувш хьо хилар хьай ният тӀа. ХӀана аьлча хьо бакълувш хилар из Ӏамал хьакхоачашъеш хилар да. Планаш хьаяьй Ӏа нийсса, мархий бетта е хӀама дергда аз, ер дергда аз, ер дергда аз, ер дергда аз, аьнна. Уже хьай керта чу хьашлаьцад Ӏа из. Из мархий бутт хьакхаьчача хьакхоачашдеш хила веза хьо из, хьай низ ма кхоачча. Цун тӀера вала ца хьожаш. ХӀана аьлча, فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. Нагахьа санна лакха волча АллахӀаца уж бакълийна баларе, уж бакълувш баларе, царна дикагӀа долаш дар из, йоах. АллахӀаца уж ма йий Ӏа чӀоагӀо. Укх мархий бетта къахьегаргда аз, аьнна, Даьла духьа. Бакъле веза хьо хьай ният тӀа яхар да из. АллахӀаца Ӏа еш йола чӀоагӀо кхоачашъеш хила веза хьо. ЯлхлагӀа болаш бола никъ, йоах Ӏаламнаха, мархий бетта духьалкхетара, то есть из встретить бара. Из да цун ахькамаш Ӏомадар саго. Тахан вайцига чӀоагӀа латташ да из, чӀоагӀа, мишта оал цох, эрсий аьлча, косо латташ хӀама да-кх из. Дукха кагий нах ба мархий бетта ахькамаш ховш боацаш. ХӀана аьлча, фу дича марха дохе, фу дича карахӀат долаш дола хӀамаш цунгахьа хуле, суннат дола хӀамаш малагӀаш да е, малагӀча хана дехка деза из, даста деза е, цига оалаш дола дуӀаш малагӀаш да е. Къаьстта мархий бетта из дуздан долаш дола Ӏамалаш я ерригаш а: таравихь ламаз дар а, къиямул-лайл дар а, тахӀаджуд ламаз дар а, витр ламаз дар а. Из деррига дий хьона хьабелгалдаь Ӏаламнаха, ший ахькамаш долаш, абвабаш долаш, Ӏодехкад жайнашка. ДукхагӀбараш уж ховш бац. Цудухьа важиб да оал Ӏаламнаха. ФикъхӀан ахькамех из мархий бетта долаш дола ахькамаш дий Ӏомадар, дӀаволавалалехь сага. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа Ӏа еш йола Ӏамал нийса хила еза из Ӏамал, Даьлеи Даьла Элчано яхача тайпара. Пайдана дац, Ӏайна дага дех-дехар Ӏа хьадаьдар аьнна, цо Ӏамал мича оал цох. Нийса дац из. Цхьа долаш дола хӀама хул, нагахьа санна цо ца хоатташ дой дий хьона, цунгара дӀаэцаргдоацаш. ХӀана? Ца доагӀача тайпара даьд цо из. Ӏа ма ца деш. Цудухьа малагӀа хьал тӀехьа дий хьона ше марха дох, малагӀа хьал тӀехьа дий хьона ше мархий маьл байлу, малагӀа хьал тӀехьа дий хьона карахӀат долаш дола хӀамаш цо ду, хьарам хӀаманга маца вода из чу. Из деррига Ӏомаде дезаш да цо. Къаьстта муфсидату ссавм оал цох, хьа марха дохадеш долаш дола хӀамаш да уж. Из цу хӀамах лоралуш хила веза бусалба саг. Из Ӏомадеш хила веза. Мишта лоралургва из, йоах Ӏаламнаха цунах? Ӏаламнаха йоах, Ӏаламнахага хатта. Ховчарга хатта из, лакха волча АллахӀа яхача тайпара: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шо ховш деце, ховчарга хатта, йоах, Ӏаламнахага. ХӀана аьлча: «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Бакъда АллахӀах чӀоагӀа кхераш бар бий Даьлагахьа Ӏаламнах ба шоана. Царгара эца деза Ӏилма хьа. Ӏилма долаш болча нахагара эца деза хьа. Иштта да хьал. ТӀаккха ворхӀлагӀа болаш бола никъ хьабу Ӏаламнах. Ӏа мел долаш да хӀамаш вай Ӏадийсача дӀа, е ворхӀлагӀа никъ долаш да хӀама да, деш долаш да къинош дитар. Кхы дергдоацаш. Цхьавола саг мишта хул, укх мархий бетта, мархий бутт хьабоагӀача хана, да гӀали ютаргья аз, да йохац, энергетикаш ютаргья аз, цхьа фу йоах харц дий хьона, къаракъ молаш вале, къаракъ молаш да из, والعياذ بالله. Кхы долаш да хӀамаш да-кх уж, бӀаргийца деш дола зина дале, моллагӀа долаш да хӀама, къинош шортта да. Дийца са я лаьрхӀа варгвоацаш. Уж дутаргда аз, аьнна, ийла нигат хул цун шийца. Ам бакъда мархий бутт йисте боаллаш а, дӀабийхка латта саг вайна хьона, из хьахийцача дий хьона, дукха хӀамаш хьадоаккх цо. Къаьстта кхераме да из, Ӏийд деш долча дийнахьа дий хьона, цо корта бохабеш хӀама малар. Е наьха кхалнаха мара ветта валар, дӀаухаш марха къоабалде воал со яхаш. ХӀана аьлча цхьайолча мархий бетта Ӏа мел хьийга долаш да къа доаду. Цхьа хӀама. Цудухьа тоба де деза цо лакха волча АллахӀага, бакълувш долаш дола тоба. Бокъонца дега чура дехке ваьнна волаш, из мархий бутт хьакхачалехьа тоба даь кийча волаш, духьалкхеташ хила веза из мархий бетта яхар да. ХӀана аьлча, توبوا إلى الله جميعا. Лакха волча АллахӀа амар ду вайга, деррига а лакха волча АллахӀага тоба деш хила, йоах. Кхайкаш, цунга товжаш, дехке дуллаш. أيها المؤمنون, ва иман дилла нах. Вайга яхаш да ер лакха волча АллахӀа: لعلكم تفلحون. ТӀаккха даькъала хургда шо. Даькъала хургда дега чура тоба даьр. ХӀана аьлча из мархий бутт боагӀарг ховш, цунах кийчвеннар ва ер уже. ХӀанз дита дезаш да уж къинош. Мархий бутт дӀачуваьлча, кхоана мархий бутт ба яхача хана ца дуташ, е тахан сайран бутт бӀаргабайча мархий бутт лоац яхача хана ца дуташ, хӀанз ха я цун уже. ХӀанз дӀаволавала веза, Ӏомаде деза цо из, хӀана аьлча мархий бетта кийча вола из, ши ваг волаш. Мархий бетта гарга вахачул тӀехьагӀа дий хьона, цхьа ди дисача хана дий хьона, къинош дита воаллаш вола саг, цунна дуталургдац уж къинош. Вайна ба, والعياذ بالله, марха кхоабий цо дийнахьа сарралца. Марха кхаьба ваьнначул тӀехьагӀа дий хьона, хий Ӏочу менна, из хурма я, из марха хьадаьста воаллаш а, хӀама ца юаш дӀаараваьле, гӀали уза водаш саг. Фу марха да из? Ӏаламнаха юкъе цхьаккха шеко йолаш яц, из гӀали, допустим, хьаийцачул тӀехьагӀа, из дегӀа зе деш йолга. Цхьаккха шеко яц. ХӀана аьлча, из хьа дегӀа зе деш мел йолаш йола хӀама йита еза из. Гайнганца. Хьога Дала, Даьла Элчано йита яхаш я из. Из дӀаяккха еза. АгӀар мискаш ба ераш, иман чӀоагӀденна дац цар. Цар фу ду? Цар хӀама дийнахьа сий езача ден сайран оза мегаргья аьле хул. Уж мо хӀамаш да. Цудухьа уж мо хӀамаш дӀадаха деза. Духьалкхетаргахьа уж, къинош дитаргахьа из хӀама да. ТӀаккха хул из бакълер. БархӀлагӀа болаш бола никъ, аьннад Ӏаламнаха, мархий бутт встречать бергахьа болаш бола никъ малагӀа ба аьлча, из ший дегӀ цо нийсдер да, кийчдер да цо. ДегӀ кийчдер аьнна сенах аргда из, дегӀ кийчдер? Из да эггара хьалха дий хьона Къуръан дукха дешар. Цхьавола саг хул Къуръана шаьра воацаш деша. Мархий бетта Ӏодешаргдар из, цхьацца ши-ши жуз деша дешаргдар из. Или хӀанз волале Къуръан деша. ХӀана аьлча Къуръан бутт ба хьона хьатӀабоагӀаш бар. Дукха къахьега да тӀаккха хьа шаьра хилча Къуръан дешарга. Нагахьа санна хьо деша ховш веце из Къуръан, ха я хьога, кхы Ӏомале хьайна. Бусалба саг ва яхаш вола саг, Даьлах кхераш вола саг, нагахьа санна из низ кхоачаш вале, из Къуръан хьаӀомаде, цо Ӏомацаде, хоаттаме хургва из лакха волча АллахӀагарга. Бехктокхаме хургва из. ХӀана аьлча мишта бейт бархӀе боццу шийна хьатӀа, Къуръан деша ховш воацаш ше. Бусалба саг ва со аьлча, дий хьона, Къуръан дий хьона деша ца хой, фу аргда хьога, аьнна, ала деза цу сагага. Цудухьа цхьаккха тӀа бехказло яц, вехана хӀаьта яц, хьахьеха нах болаш ба Къуръан. Къуръан Ӏомаде деза. Ӏомадеш хилча, ховчунгара Ӏомаде деза из Къуръан. ЦӀена дешаш вола саг вий, цу ахькаму тажвид хьехаш, махрадж хьехаш. Нагахьа санна макъаматаш ховш вале, макъаматаш хьехаш. Интонаци нийса хьаотте, хьиджази яле, сека яле, хьираб яле, дукха я уж, ийца ваг воацаш. ХӀана аьлча из Къуръан цӀена деша деза из, хоза деша деза из. Лакха волча АллахӀа яхача тайпара: ورتل القرآن ترتيلا. Оаш Къуръан дешалаш, тартилаца цани, то есть ший дакъа дешача тайпара алап хьадоаккхаш. Иштта хила деза бусалба наьха хьал. ДегӀ кийчдарах да йоах Ӏаламнаха, цхьацца Ӏаламнахагара лекцеш, хӀамашка ладувгӀар, мархий беттах лаьцар долаш дола ахькамаш Ӏомадар шийна. ДегӀ кийчдарах да йоах цо, цу мархий бетта, из мархий бутт кийчбе болаш дола хӀама Ӏалашдер. Допустим, цӀагӀарча наха даа хӀама Ӏалашдер. Цхьайолча бетта даал долаш дола. Уж хьашт хургбоацаш. Ӏаламнаха йоах, дегӀ кийчдарах да, дий хьона, марха даста нах чубеха аьнна план оттаяьй цо, тхьовра вийца планаш тӀа къе доагӀаш да из. Е мархий бетта шиъ-шиъ кхоачаш чубехаргба аз бусалба вежарий аьнна. Вот, царна хӀама Ӏалашде деза цо. Ӏадала деза цо из. ХӀана аьлча хьа нийят бакълувш хилар да из уже. Цхьа Ӏадалар тахан хьога из долаш дале. Хьанаш тахан дар кхоана доацаш хул хьога. Иштта хила йиш я. ТӀаккха йоах Ӏаламнаха, ийслагӀа болаш бола никъ, мархий бетта духьал кхетар болаш бола никъ малагӀа ба аьлча, из цо ше кийчъяр да йоах даӀватагахьа. То есть Даьла даӀват дӀакхайкаде кхычарна. Тахан Далла Ӏаьса ма хилча нах, Дала яхар де ца тугаш хилча нах, бӀаргаш латташ хилча нах, царна даӀват кийчде деза цо. Къаьстта мархий бутт ба шоана боагӀар, цу мархий бетта бакъахьа кийчле шоашта аьнна. Хьанаш царех цаӀ да йоах эггара хьалха, дий хьона, тахан вайцига дац уж. ЗӀамига долаш Кутайбат оал царех. ЗӀамига долаш да, жайнаш да уж. Цу чу мархий бетта лаьца ахькамаш хул, аяташ хул, цу мархий бетта хьадисаш хул. Хьан со деш ваьгӀача мехка Ӏарбашка долаш дар уж. ХӀаьта мархий бутт дӀаболабале цхьа кӀирдасача гӀолла дани хьадахьар уж маьждиге дукха. Даггара декъаш латташ кагий нах хулар цар. Хьаийце, ийце, тхо-м студенташ да, тхона ховш ахькамаш, дешаш дагӀаш да тхо. Ну, обычно болаш бола нах бий, уж-м бий цига чу. Цар хьаийце, уж жайнаш дешаш багӀаш хулар уж. Тахан вайцига из дац, уж Кутайбаташ. То есть пособие да из учебный, зӀамига долаш. Именно марха лаьца необходимо долаш да хӀамаш цу чу. Марха дохаш да хӀамаш малагӀаш да, де йиш йоацаш да хӀамаш малагӀаш да, суннат долаш да хӀамаш малагӀаш да, деррига доагӀа цу чу. Марха мишта лаца деза, марха мишта дехка деза, мишта даста деза, дуӀаш малагӀаш да. Из хилча чӀоагӀа дика хургдар. Ну, из тахан ца хилча, интернет йолаш ма йий, лекцеш йолаш я Ӏаламнаьха. Дай хьай йоаржае. Эггара хьалха гаргарча наха йоаржае, цӀагӀарча наха йоаржае, цар пайда эца ба цох, иншааллахӀ. Иштта хӀама да. Иштта мархий беттагӀа кийчвалар, цун даӀват дара лоархӀаш да, цӀагӀарча наха даӀват дар, уж хьанийсбар. Царна амар-нахьи дар, насихьат дар, хоза деши царна. Нагахьа санна хаьда латташ гаргало яле, мархий бутт хьатӀабалале из гаргало хоттар. Нагахьа санна ахчанца хотташ яле, ахчанца хетта, совгӀат да. Нагахьа санна хьо бехке волаш вале или из бехке волаш вале, хоза дош аьнна а царга. Хьанаш дукха моттигаш я вай гаргалонаш хаьда латташ. Алла доацаш бахьанах. Кхалнаха тӀагӀолла дани, дукха ераш. Цудухьа из хӀама мархий бутт хьатӀабалале, из хьакийчдеш цо, иншааллахӀ, беркате хургба цун из мархий бутт. Яхар да из. Иштта цу мархий бетта даӀват дара лоархӀаш да, из мархий бетта нах тӀабехара лоархӀаш да, саго сагӀа дукха телар. Мискача нахаи, къеча нахаи. Хьана аьлча, уж миска нах, уж къе нах тахан вай хьажача а дукха ийша ба уж. Царна гӀо-новкъостал эш, къаьстта мархий бутт гаргабенначул тӀехьагӀа. Хьана аьлча, къе нах, миска нах духьал дийнахьа даа хӀама шоашта даккхара, дий хьона, къахьегаш ба уж. ТӀаккха цар мишта да? Дийнахьа сарралца къахьеге, дий хьона, болх бе ваьле, чу дахьий цо нафакъат? Сайранна чувеначул тӀехьагӀа таравихь ламаз де вода из миска саг. Естественно, цун йоал йоккха я цун. Хьана аьлча, Даьла духьа ший дезала нафакъат чудахьаш ва из саг, къахьегаш ва из. Иштта лакха волча АллахӀа этта ва из кӀаьдвенна волча Ӏибадат де. Вайцига-м дагардоаккхий, цхьа жуз мара даккха из дийнахьа чакх, дукха доаккхачар. Цхьачар, дий хьона, ши жуз доаккхаш денад, цаӀ ах доаккхаш денад. Ну, ши часть еш. Или цаӀ ах еш, или цаӀ еш часть Къуръанах. Ну, цхьайолча моттигашка Ӏарбашка хьажачул тӀехьагӀа дукха Къуръан чакхдоаккхаш. Ӏуйра ламаз ха яллалца хиле латташ. ТӀаккха цига цар, дий хьона, вай санна дийшад цар, цар хоза сиха деша ца гӀерташ, нийсса ший доагӀача тайпара Ӏодеш цар. Вайцига-м Къуръан сиха дешаш волаш вола саг хьалха оттаву, дукхагӀа долча хьале. Сиха из ваг волаш. Хьана аьлча, наха хало ю царна. Ну, из иманаш кхаьча да из, цӀа дале, шозлагӀа дале, нах могаш боацаш ба. Къаьстта боккхий нах, тахан боккхий нах хьабаьхке, Ӏоэттий, хьалхарча мугӀарех латташ боккхий нах, шоаш цу могаш а. Цу хьала тӀа хилча-м, иншааллахӀ, Ӏа Къуръан сиха дийшача, Къуръан чакхдаккхар лоархӀаш ва, царна цох йоал хулаш я. Вай дувцар да, нах низ кхоачаш хилча. Ну, эггара воагӀа долаш да хӀама да тахан, боккхий нах хьаэтта, хьалхарча мугӀарех латташ хилча, тӀехьашка къона болаш ба кагий нах, дий хьона, дӀа-дӀа арабувлаш а, телефонаш етташ а, хиш мелаш а. Сона сайна дайна, дий хьона, маьждиге Ӏоэтта латташ бий, ши ряд латташ а Ӏоэтта. КхоалагӀча ряда багӀаш ба кагий нах, бий уж, молодой, къона кагий нах ба уж. Ӏохайша багӀаш, да, имам, дий хьона, Ӏоверзача хана, дий, сужуде, рукуӀе, то есть хьалхарча ракаӀате. ТӀаккха хьахайтий Ӏоувтташ цунца. Валь-Ӏиязу биллахӀ, мишта да из? Ай, мала къиямул-лайл да из? Из дера дац, дагардеш хургдац цхьан сахьата, ах сахьата мара из ламаз. Хьа жуз чакхдоаккхаш хилча, яхаш. Иззал хьо латтаргвеце, лакха волча АллахӀа, мала бийса дийна я ала воалл хьо? Ай, Даьла Элчано ма йоахий, Даьлера салот-салам-моаршал хилда. Из саг, дий хьона, латта а латтий, имамаца цхьана ламаз деш. Имам ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа имам дӀаараваллалца цо сабар даь, из бийса дийнараш санна Дала маьл дӀаяздергба цунна. А ераш имамаца латтар-м хац сона, цхьабараш, дий хьона, ах таравихь ламаз деш чуболх, цхьабараш пхье ламаз деш чуболх, иштта бейнаб сона. КхоалагӀдар да, мархий бутт шийна хьакхаьча, цу мархий беттах цо пайда ца эцаш, цхьаккха тайпа. То есть мархий бутт дӀаболалуча хана хиннар ва ер, дӀаболалуча хана хиннар цхьатарра ва-кх ер. Цу мархий бетта къахьийга дац цо. ХӀана, цунах пайда эца бац цо. Цунна амин аьлар Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Из кхоъ белгалдаьд цо. Цудухьа кхераме да цу сага хьал. Мархий бетта цо пайда эца беце-м, кхы малагӀча хана эца воал из пайда. МалагӀча хана кӀалхарвалар шийна дехаш ва из, жожагӀатера цӀерах. Цудухьа кхераме хӀамаш да уж, вежарий. Къахьегаш хила беза, къаьстта дийнахьа таравихь ламазгахь, кӀезига ха я вай укх дунен тӀа йоаккхаргьяр. ТӀаккха эзар беттал дика яжаш бийсача хьа кхаьчачул тӀехьа саг хийла вахац цу хана чухь. Хьо даим цӀена лакха волча АллахӀа Ӏамал еш латташ санна, Дала хьо дӀаязвеш хилча, лохаш хила веза из дика шийна. Итлагъ болаш бола никъ, йоах Ӏаламнаха, мархий бетта встречать бар аз, духьалкхетар цун. Из да, йоах, из Рамадан бутт, из богӀарг ха а ховш, с чистого листа дӀаволла гӀерташ хилар дий саг. Хьалха ше даь долаш дола хӀамаш дӀатеттачул тӀехьа, цӀена никъ, никъ дӀаболабе-кх аз, хийца-хийца, укх никъаца дӀаволла гӀерт со, Даьла раьза волаш болча никъаца. Царех цаӀ да, йоах, цо бакълуш долаш дола тоба дар. ХӀана аьлча, Ӏа тоба ца дечул тӀехьа нийсача никъаца дӀаволалуц хьо. Бакълуш дола тоба малагӀа да? Лакха волча АллахӀага тайжа-тайжа Ӏа тоба дар да, мархий бутт хьабоагӀаш хилча. Хьа васхо Даьла, аз кхы дергдац хьона къинош. Хьа духьа дуташ да аз ераш, динца валар со ераш Ӏа хеташ, Даьлагара шийна тайжа а волаш, цунца цхьаь висача хана из тоба дар цо. Из да царех цаӀ. ХӀана аьлча, из мархий бетта духьалкхетаргахь из чистого листа дӀаволалуш вола саг ва из. ШоллагӀдар да, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьога мутӀахьа хила аьнна, хьога хьааьнна долаш дола хӀамаш дий, авамираш. Уж хьакхоачашдеш хилар. Дерригаш а, хьайна из ма кхоачча. Цо нахьи даь, хьога ма де яхаш долаш дола хӀамаш дий, уж Ӏоттадара. Уж хӀамаш дуташ хила веза хьо. Иштта тхьовра ма аллара, тара с чистого листа дӀаволалур да, тахан саго тоба даьдар аьнна, Даьла Элчано яхар даьдар аьнна, е Даьла Элчано ма де аьннар Ӏоттадаьдар аьнна кӀалхарвоалаш вац, из хаьда латтача гаргало хоттар. Из чӀоагӀа лаьрхӀад Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, уж гаргара нах, царца гаргало хоттар. Къаьстта сона бейнаб хӀанз дукха кагий нах. Даьцани вообще яц цар, къамаьл тӀехь дац цар. Из ше сам по себе ва, ер сам по себе ва. Вообще общение йолаш бац уж шоайла. БӀаргабайча дийнахьа йистхулаш бац шоайла. Валь-Ӏиязу биллахӀ. Из маьждиге ухаш ва ламаз де, вож вар маьждиге ухаш ва ламаз де. Йистхулаш бац вообще, е шоайла дагабоалаш бац. Мишта хул из? Цхьаволчо оал, тха даь бехк ба из, аьле. Цхьаволчо оал, виӀий бехк ба из, ладувгӀац цо. А мишта кхедеш да аьлча, из бер зӀамига долча хана хьалкхеду из дийна, Ӏа хьакхашта даккха йиш яц бер. Цо цхьа из тол тӀа ма хала, вали дац цига Ӏа хацана. Лелха ва из, малагӀа фу хьаэца деза цо хьога, Ӏехкхаьча да кхачахьа лохуд ма дий цо, дӀаваха. Е интернет чура лаха, е кхыволча сагага лаха, из воспитание яхац. Цудухьа из воспитание тахан е еза, из воспитание хӀанз зӀамига болча хана. Цу тайпара хьал хургдоацаш. Нагахьа санна дале, дий хьона, из хувца хьажа веза саг. Ше бехке вале, ший да къинтӀера ваккха веза цо, да бехке вале, ший воӀ къинтӀера ваьккха, шоайла йистхулаш хила беза уж. Кхоана йоагӀаргья ховш яц. Иштта юхебиса болаш болча наха накъавоалаш хила веза из. Накъавоалаш хила веза из, хӀана аьлча, сагӀа даларца, наха гӀо-новкъостал дарца. Уж хӀамаш хьоадаьд Ӏаламнаха, с чистого листа саг дӀаволалур да аьнна. ХӀана аьлча, Даьла Элчано йоах: أفضل الناس أنفعهم للناس. Ӏаламнах тайп-тайпара даражаш оттаяьй укх хьадисагахь. Цхьачар достоверно да, цхьачар достоверно дац, цхьачар дай да ер хьадис аьнна дале, хӀаьта Ӏаламнах Ӏамал е тоам болаш да аьннад. Дика болаш бола нах малагӀаш ба, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, наха чӀоагӀа пайдане бараш, накъабоалаш бараш. Цудухьа лакха волча АллахӀа товфикъ лолда вайна. Е хӀанз боагӀаш бола мархий бутт бий, из бахьа ма беззара дӀабахьа, цу чухь Ӏамал еш. Иштта цу чухь вай Ӏамал хьадеш дола хӀамаш Ӏалашде, кхоачашде, иншааллахӀ. والله تعالى أعلم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.